Pride le confidence mede, banga ei pau in le kiphatsakna le kimuanna a kibat lohna maw. Tua khat ngam san thei lai cun ci khat maw. Zol pan ung pan le maw. Amau Lai Siangtho lette ciang. Pa, pa zen. Ka zawpa pen Lai Siangtho let lian hi lo ne zong Lai Siangtho lette i trainer maw. Trainer. Lai Siangtho lette i sia hi e. In tangval lai e. Cipa. Tua kikal hat khen siam kul lo maw, kiphatsakna le kimuanna. Kimuanna i ci ciang a bel, ya dan ciang lawmpa zong gen hen la. Kimuanna i ci ciang a bel tua ei a hih theihna a om banah Pasian in hong huh ding hi cih khat muanna tawh kalsuan ngamna ci ni. Kiphatsakna i ci ciang a bel kei pen mi khat hi ta ing ci dan deuh khat a maw. Ina midang teng i a zia zong kilamdang kimuanna i ci ciang a bel ei le ei cia level khat a midang tawh level khat a kimu ta ci dan deuh khat hong hi zaw dingin kiphatsakna i ci ciang a bel mi teng nuai et suk pian ta ci khat hong hi ding a in tua khat ina maw kei bangin a tom ci ka nang gen. I Pasian sungah lungmuang ding pen khat le khat tha kipia ni lo i ve mawte. Mi lungmuang thei hi ding. Ahi zongah mi lungmuang i muh ciang en a kiphasak kisa ni lo kha e Zomite in a. Tua hanga tua thulu pen ka ukna pen mi lungmuang hi thiat khat. Mi confidence mahmah khat ci ni. Mi lungkim mahmah khat mu leng en kiphasak sia om dan. Kiteihkhop sia kici thei maw. Tua pen nana hi khin het lo. Ina confidence i cih le pride kisak theihna kiphatsakna i cih pen nana kibang het lo ina. Confidence i cih ciang ina ei le ei kimuang hi le bel kei bek tawh zong sem pih thei ning ei a ci hi le bel a kiphasak kihita ding. Ahi zong ina Lai Siangtho ina Joshua sungah hat in la hang in, lau kei in la lungke kei in. Bang hang hiam cih le kei na Pasian nang tawh kong omkhawm hi ci. In hat ding, lau lo ding, lungmuang ding. Bang hang Pasian kei tawh hong omkhawm ci pen kiniamkhiatna na hi maw, kiphatsakna na hi lo. Topa nang hih theih nading hong pia na hih man sem ning. Ina confident mahmah lel ning Topa nang hong muang ka hih man. Vantung leitung a bawl Pasian ina hi leitung mahmah a zong nang a ding ina huzap a nei ding nang a ding ina mi ette hi ding ina hong koih nuam na hi le. Ai ke tua zum kong mang kong a pai ding deih na hi le pai lel ning Topa cih ngamna pen kiphatsak nai lo in Pasian muanna confidence na na hi zaw e. Ai zaw en tua bang a gamta mite pen mi kiphasak kisa kha e ei mite bangin maw. Kiphasak kicite pen tua dan hi lo zaw ina Pasian la muang lo ai zong a amah bek kimuang lua. Ai kei le amah thu khawng amah le amah khawng bek a kingaih sunsun mite khawng pen a kiphasak na na hi zaw ina Pasian lo tawh hih thei ding kisak ngeingei le pen a kiphasak kita. A zong ina Pasian hang bek man hi thei ning ci hangsanna pen kiphasakna na hi lo ina. Mangte pawlkhat ban confidence kammal zong deih nawn lo in Godfidence ci liang uai ve. Godfidence ina Pasian sungah kimuanna maw. Hi kikal pen i tel khelkhel lo ding hi e. Ina ei mite pen kei bang ka etet cianga psychology lunglut kai ciang social psychology zong bachelor a sin kha ka hi manina leitung lam sin lai ina maw. Tangpi tangta lungsim en leng minam khat peuhpeuh pen tangpi tangta pen a kikan ciangina a kikan masakna te la khat pen a la uh ai ve. Tua hanga Mangkang mipil khat, Mikang mipil khat bangina give me the song of a nation and I don't care who write the laws. A min hia a gelh pen thei nawn kei ngina sanggam pana thei diam thei lo. Minam khat i la ong pia in a thukhun uh kuan gelh hiam thusim keng a thukhun sangun a la sak un huzap zo zaw ding i a ci ve tua pa ina. In minam khat lungsim pen na theih nop le a la deih penpen teu en in ci. In tuma ciangcianga tuma kum bangzah lai hiam ciangcianga ei mite late bang ka ngaih ciang ei le ei kineu muhna maw, ei le ei kisim mawhna bangmah hi lo kisak luatna. Hehpihhuai kisak luatna. Tua pen kiniamkhiatna a bat laitaka kiniamkhiatna na hi khin lo. Dawimangpa in tua zanga hong na kai niam nuamnuam na na hi. Ina innkuan hoih lo a i khankhiat khawng zanga mi pha lo dingah hong koih nuam gige khong na na hi. Ahi zongah a nungta Pasian i neih ciang tuate tungah a leng ding hi nge, huihpi tungah muvanlai bang a leng dingah Pasian hong sap mi hi nge i cih theih ciangah pen kiphatsakna hi loin Pasian muang lua i ciangah lungmuanna na na hi. Pasian muang lua i ciangah hangsanna in tua pen Lai Siangtho deihna hi inah, tua Lai Siangtho deihna bangah i om mana min kiphasak hong sa hi leh lah, Pasian in kiniamkhiat hong sak nak le phamawh a sa lo hi mai ingin maw. Inah kei le kei kihehpih a, tua kei le kei ka kihehpih mana leitung a nuamtuam ding la hi peuhmah lo. A nuntakna ka zatzat sang Topa nang pha na sak leh hibang hibang hong hihsak thei te nang hong muang ing. Nang hong muang ka hih man kei zong gamtang khen ing cih pen ken kiphatsakna la het lo cih khat hong genin, na utu leng beh la pun la, vei la, ka vei lam ahih manin amaute i lungsim cidam zawk nading, i minam bupinah i vekah i khantoh theih nading vei lua ka hih maninah, a siang gen leng sum le pai hi masa lo. I psychology ahi ve. I lungsim hong man photphot le maw, a dang teng pen hong semsem pipi tho thei e. Inah, ai zang lop lua. Zing nai 4 tan gen kul zel kha in cin maw. Tua zong zan hak mai dia le. nunga Coffs Harbour a va zin e. Coffs Harbour ka va zin cianga, dena ka gen mah bang Coffs Harbour pen Australia hi mihau mikangte i tawlngak na mun a upat uh cianga, tua munah ei mite zong tampi na na om inah, sumbuk nei zong na na om in, a min den ciang a kisap leng gen dingin, an khong uh zong na lim lo mai. Cingcing fried rice kici, ei pau fried rice voksak an na na omsak uh na maw. Citak lim hi mai inah, Mangkangte khong zong tu zihziah mai e. Tua dan khong ka va muh ciang ken tha ngah lua maw. In, ai hang tua laka tha ka ngah phadiak pen suai no hia le a min, Mualbemte numei khat na om e, amah ka kiangah tu inah, sia ci, hoi. Kei maw, Kawlgam ah zong laitan a nei hi lo ci. Ai zong a, Aussie ka tun ciangah min lo kuan ding khong hong sawl. Set zung a sem ding khong sawl in kei Pasian in hitak hong puak buang, gam nuam hong puak buang. Inn lamah lo kho ki-ut lo a, maw. Haksa kisa a, inah, set zunga sep ding khong hamsa kisai ciangin a Pasian in thupha hong pia in kumpite huhna tawh manglai sin thei ding a thupha hong pia cia cin ken kum 2 sung kumpite huhna tawh manglai sin cia. Tua cia Topa thupha tawh ken kia ding khop thei in certificate sin in ken a boih lai inah ken tun aged care ah mi upate kum tamte kepna sem inah a sep uh pen zatui a nek ding hun amau le amau kinek thei lo ding cia pongman a va pia cih khong. Nisa sawnkhiat kul cia va sawnkhia cih khong. Inah ka theihkhelh kei leh set zunga sem tampi sang banga a nai thau zong tam zaw. In nisa nuai a na sem kha khol lo. Khua lum le AC nuai, khua vot le heater nuai khong a na sem inah. I khankhiatna in sai lo i lungsim maw Pasian muanga ken zong hih thei ni. Kum 30 pela Aussie tung ka hih hang Mangpau pen kuaman a pianpih uh hi kei. Naungekten zong a sin tawm mau hi cia. Hi zong hanciam leng Aussie hi aw, USA hi zong, Malaysia hi zong inah mi phak theih maw. Hi lai-ah kei hi bel ka khelh leng maisak unla denin khangno pawlkhat tawh kiho inah Mangpau khong hi lai na om sungin sin unla. Malaysia sum zong neu lo ei ciang zu le sa dawn kei unla Pasian phawk unla kikhol unla. Aussie maw America na tun uh ciang dollar 50,000 khong tawh tung unla inn khong lei pah le lun cia ken. Tua zawh ciang hi checking khong om ciang zong card na tawi kha kei zong un Mangpau hoih takinah dawngsuk leu cin. Ung zahtak ziau ding un tua palikte inah ung sit sese zong ung paisak thei ziau ding uh hi cia. Kei nitak khat ka vak vua, zan nitak hi zaw hia le banga le ka vak vua zong ka sumbawm tawi kha lo e. In palikte ung na hopih e ken, Malay pau thei keng, tourist hing, Mangpau a hopih. Ka wallet inn a nusia hing, sum bek tawi hing ci le. Ung paisak uh e. Ka ID bangte ung ngen lo e. Inah ka cihnopna a hun khempeuh a tua ci lo mai thei. Ai zong inah hanciam leng Mangpau khong i theih man inah hamphatpih ding tampi tak na na om maw. Tua ka gen nopna e, lungdam e.